Moret aviai min kami vasi, tuak kel, ahen guli kel, tata kel, mama kel en out Voum, wantaem sami, en out kabi memulian, Vila, Santo, and every island en out Vanuatu. Navi welkam en kami en isen Iesu Kristo tanges ke ivi. Sisi orer maulian tenabong kosa. Hela mu ikwati maiten testimony onak men ir vasi en out Voum. Kwanik ikwati vai help ven ir out Voum population orer maritives maritiramat. Ka uminon en Iesu, ror kei hende vai holu. Testimony kwani ve vakaton kami vai help en saed keke vakaton church onen Ahi vamol ka en each one Christian life onomi, oner vasi en otem village, church, community and island. Namasmas Ahi mok ni start en testimony. Hemegok. Hela mu ikwati maheteni. Iesu vi true Son, true nen, vi true ehon onen Ahi. Kai keme mat ven ir ramuasi. Rasani van cross. Testimony onak kami vasi mikilea nao. Na i holu meringan nao. Jisas vi jensen laef onak. Avong namulen sukul, avong navi ehon, nales moulian onak me nales Iesu ruhuen nao. Plante taem namum tisa. Namusisel, namuni, nasmok. Out Voum kwani vi orer vasi vare lise romuni, rosmok, romusisel. Rovena iser tisa en taon. Tuna holu romuni tisa. Iesu mulesir. En testimony onak navit masin kami. Namulen situation ne before. An naviso kamun. Keik tata, mama, isemun ehon, brata, sista en otem. Plis, ki turn around. Kiles moulian onom, laef onom. Moulian onom mukave. Iesu vi jensen laef onak. Fase salmamat navi mestemen matian hate holu. Nalesi Iesu rulek ralikat noven uminonen. Moumoni. Out Voum, naselus kosa fat men kami vasi. Nid mulen out Voum. Nid en net through Jesus Christ, through Son of God, homoni. Navi bilif ir holu ramul vahen tisaen. Iesu kilea vakatonuk. Iesu kilea vakatonuk. Nahi kihisuk what must I do long save. O komumoni mo kavis koi Christian. Fo poen ikvati mosani menuk. Vakatonuk tata, mama, brata, sista, en out kabe komulian en out tein. Navis Ahi hekatonuk en 3, 4-fala poen gen mosani kindam gati. First one, Ahi kilea ke kovi matin ta komum tisa lises. Kidani vani kai kovi sina kai komum tisa. Namba 2, kihi ripent. Kimearan out komulian. Maybe kosmok lises, komusisel lises, komuni drink, komun tuna holu. Come out of it. Mearani, ame ven Iesu. Ki repent. Kwana vesin repentance. Kimea kua len sise kua Iesu lingi. Namba 3, ikvati kohi bilif. Kihi bilif ke Iesu mat ven sin onom, tisaen onom en cross, ka moul eris after 3 days. Iesu hemi kirap. Iesu moul. Namba 4, tru en praying onom, ikvati kovahi invaet, kovahi si Iesu Kristo, Jesus Christ, vame en laef onom. Ka Iesu kovahi kontrol enuk. Vahi masta, vahi bos en laef onom. Kihi risiven Iesu el wan Saviour and Lord. Kai dangas e Iesu holu onom. Anatin nakilea kindami holu ramat. Navisuk brata, sista, mama, tata kel. Titi ali hete ehat eke naling munan him. Kesi Iesu hime venuk right now. Hekatonuk. Ikvati ko his join votal nau en perien kwanik. Dear Asuv, nakilea navi sinner, ka navi niden forgiveness. Navi bilif Iesu mat ven tisaen onak. Navi redi mahiles ran tisaen kel namumoni. Kosak, na vi invite na vi si Yesu Kristo, me en moulian onak. Me en inau. Vi masta onak. Tru masta onak. Vi personal onak, personal Savior onak. Na vi willing. En Kraes on en ahi. Kim na vi folo, mai folo, en obei. En Yesu, pasua Lord en Savior ten moulian onak. Tuakel ahen gulikel. Yesu vidani, en John 5:24, "Whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life and will not be condemned. He has crossed over from death to life." Brothers and sisters, throughout en out Paama. Yesu emedai romuasi. Yesu vi onom kosa. Na kuri vi masta onak, vi tru Savior onak. Na les moulian dahos. Nomata wanem ej yu stap. Nomata wanem ej, Yesu vi onom. Ten hisian gihisi him evenuk. Out Voum vi niden jenis. And that change hemi nidim Jesus Christ. Jesus Christ. Yesu Kristo. Tru Son ren ahi. Titan ahi tangas. Ir out Voum ro vi niden kosa. Fa hi leftemap en aelan orer. Falelat ir nesa. Kamulen disaen tuetin. Kovena, kamusesil, komuni. Kosmok. Tun hakel na muman samenok. Anatin, brata kel, sista kel. Yesu lives forever. Therefore, he is able to save completely those who come to God through him, because he always lives to intercede for them. And brother, sister kel, mehelesi en Hebrews 7:24 to 25. Kolesi, it's very interesting and hemi kur paoa vares. Kilibi series en 2 Corinthians 5 verse 17. Kukur Bible onom, hetal family, metu utem kriten. Kolesi avong kovi change. Kume venahi. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. 2 Corinthians 5 verse 17. You see, wanem yumi nidim en out Paama. Ro vi niden sa. Change. You need to change yourself. Kamaot. Me ara not kamulian. Ame. Ame ven Yesu Kristo. Avong kamul veni. Kovi niu man. Komo. Kosval snow. Na visuk brata kel, sista kel, that ninin onen ahi, spirit onen Yesu Kristo. He tokolo kosa. En famle orer kel en out Voum. Yesu tangas vi save. And he still saves today. He is ready to save you right now. Right now. Kiti nek invati vare fakorok. Hiles. Hiles. Plis ame en saed onen Yesu Kristo. Rebahis. Father, mi meris fanuk en avong kosak. Mi lesi mi mul soutin ramat. Mi lesi mi varanuk. Yesu. Mi visuk ki me taim, ki hi pos den out taim, ki hi pos en wanwan moulian onomai. Yesu, mi visuk ki me ven komai, ki me muni lisis, me smok lisis, me mutit, me sisil, ki lalat disaen ki la hearan komai. Ki tuven komai, ki katon komai, kumen komai me hiles ni new beings, me hiles me hi new waneris, en situesen en out taim hetahos. Yesu Kristo, nabis, kiki evri meatin en out Voum along kaset kwanik. Akili amun a human disisen en risivim mesej kwanik kek fat ki kaven nao fe kek kosani tru en spirit onom. Na vi tangkiu holu venuk, Yesu Kristo, ven janis kwanik komuni vi posibol ke maselus ven meatin nakel en out Voum. Yesu, tangkiu ven populesen onom ai mariti koviniten wokfos. Na vi sot fom. Naling mulen him Lord, yang pipol kel, mama tata kel, na disaen holom mon lisis. Naling mulen him Lord, ki fogiven komai, kis ninin onom hesan sise da haus mai jenis. Mime olsem new creation, new beings. Yesu, tangkiu vares. He huri minok. Ven nongnong ia nonom, en his ia nonomai en avong kosa. Na visuk, en hisen Yesu tangas pi fati. Na penege na ni bwe. Keta bam safaki. Mani lebote Iesu. Yare manu asori. Na penege na teni. Na pingama pusira. Safaki mau sekafa. Mangnang ini atua. Sakonoya nungian. Wanaria tu prana. Mawai amasana. Na pun sawai atua. Na pun ikinan taini. Na pun doma pusira. Safaki mau sekafa. Manang ini atua. Sau sa semon ketaha. Tena karian sawi. Nan karian amasan. Tena bian fe Iesu. Yumi glad long presen God we i givhan long yumi. Oltaem God i gud tumas, yumi sing blong presem hem. Jisas hem i stap, Jisas hem i stap, skae mo graon bambae i lus, be Jisas hem i stap. Yumi glad long talemak nem blong hem long fes blong man. God i tok long papa blong hem blong i wokem skae mo graon. Jisas hem i stap, Jisas hem i stap, skae mo graon bambae i lus, be Jisas hem i stap. Hem i stap lukaot long wol, yumi stap long han blong hem. Long gladhat long hem nomo, hem i leftemap yumi. Jisas hem i stap, Jisas hem i stap, skae mo graon bambae i lus, be Jisas hem i stap. Jisas hem i stap, Jisas hem i stap, skae mo graon bambae i lus, be Jisas hem i stap. Yumi kam long fes blong God, yumi prea. Holi God, yu God blong mifala we hem i krietem evri samting long wol ya. Mifala i kam long yu from we mifala i luksave lav blong yu long mifala. Mi prea naoia Lord Jisas we yu save bringim mifala i kam klosap long yu from mifala i save luksave yu. Taem we mifala i priten nomo blong werem nem ya we olsem mi talem se mifala Kristin, mifala i stap giaman oltaem. Be plis Papa God, yu helpem mifala blong luksave hu nao pikinini blong yu, Jisas Kraes. From tru hem nomo mifala i save gat laef. Long nem blong hem, Jisas Kraes, mi prea. Amen. Yu wan man we yu stap kolem yu se yu wan Kristin. Mi mi wantem talem wan sot stori abaot long mi. Mi wan, nem blong mi Nale. Oltaem nomo mi stap talem mi wan Kristin pesen. Be fulap taem mi luk olsem nem ya hem i wan priten nem nomo long mi. Fulap taem mi talem mi mi Kristin. Be wokabaot blong mi mo toktok blong mi wetem Jisas Kraes, oltaem nomo mi felem. Mi go long jos long evri Sande olsem. Mi talem long ol narafala fren blong mi, mi talem se mi save man ya, Jisas Kraes, o mi save God from mi stap go long jos mo mi stap prea. Be mi luk olsem ol samting ya oli giaman nomo. From wanem, long laef blong mi, mi no mekem samting we hem i tokbaot laef blong Jisas Kraes long Baebol. Mi wantem serem wan pasej long Baebol ya we hem i rili tajem laef blong mi taem we mi tingbaot laef blong woman ya. Mo olsem wan samting tu we mi luk olsem hem i, woman hem i olsem mi. Hemia nao mekem hem i rili tajem laef blong mi olsem wan Kristin woman o Kristin man. Riding ya hem i stap long Jon japta 20 veses 11 i go kasem 18. Hem i tok olsem, bae mi ridim long Inglis, be i stap long Bislama Baebol tu blong yumi long Vanuatu, yu save ridim. Long Jon japta 20 veses 11 go kasem 18 hem i talem olsem, se: Mary stood crying outside the tomb. While she was still crying, she bent over and looked into the tomb and saw two angels were dressed up in white, sitting where the body of Jesus had been, one at the head and one at the feet. "Woman, why are you crying?" they asked her. She answered, "They have taken my Lord away, and I do not know where they had put him." Then she turned around and saw Jesus standing there, but she did not know that it was Jesus. "Woman, why are you crying?" Jesus asked her. "Who is it that you are looking for?" She thought he was the gardener, so she said to him, "If you took him away, sir, tell me where you had put him, and I will go and get him." Jesus said to her, "Mary." She turned towards him and said in Hebrew, "Rabboni." This means teacher. "Do not hold on to me," she told her, "because I have not yet gone back up to the Father. But go to my brothers and tell them that I am returning to him who is my Father and their Father, my God and their God." So Mary Magdalene went and told the disciples that she had seen the Lord and related to them what he had told her. Olsem tingting we mi wantem putumaot long ples ya hem i a pretend, a follower of Jesus Christ. Priten, man we hem i priten nomo, hem i ting se hem i wan man we i stap folem Jisas Kraes. Olsem yu bin harem finis samfala fren blong mi we oli tokbaot hao nao oli bikam Kristin. Mi tu mi kam tru long stej olsem. Hemia nao mi wantem serem long yu wanem we Kraes hem i mekem long laef blong mi. Mi lukim pasej ya hem i wan samting we hem i tijim mi wan gudfala lesen. Bifo taem we mi askem Jisas Kraes blong hem i olsem pesonal sevia blong mi, hem i from we mi luk hem i mekem mi pasem eksam blong mi. Mo wan samting tu mi luk hem i stap helpem mi long ol problems blong mi. Hemia nao mekem mi givim laef blong mi long hem. Be mi luk olsem long riding ya hem i moa dipli i bitim fasin olsem. I tru tumas taem we yumi luk se Kraes hem i helpem yumi long fisikal nid blong yumi. Hem i doesn't mean that hemia en blong hem nao o hemia nomo risen blong mi. No, hem i gat wan dipli risen blong hem we yumi sud givim fuli laef blong yumi long Kraes, we yumi sud luksave se hem i save hilim spiritual nid blong yumi. And spiritual nid blong yumi ya hem i rilesensip blong yumi wetem Jisas Kraes. Yumi mas save man ya Jisas Kraes. Hemia nao hem i spiritual nid blong yumi. Yumi gat finis fisikal nid we Kraes hem i save helpem yumi long hem. Hemia nao ol stadis blong yumi. Olsem mi nao raet nao mi stap stadi long USP. Mi luk hem i helpem mi tumas long ol stadis blong mi. Hem i helpem mi tu long saed we taem we mi sik o mi askem hem blong hiling, hem i helpem mi tu. Be mi luk dipli long pasej ya olsem hem i wan samting we hilim tek pat long saed blong spiritual saed. Meri Magdalen hem i wan woman we Jisas hem i hilim hem long fisikal bodi blong hem. Remember, hem i wan woman we hem i gat seven demons insaed long hem. Be taem we hem i heal, hem i folem Jisas Kraes. Hem i stap folem hem, oli mekem wok blong hem, blong Jisas Kraes, blong ol man oli save hu nao Jisas Kraes. Be taem we Jisas Kraes hem i ded, hem i livim olgeta. Nao mekem hem i no save wea blong go nao. Mekem long Sande, olsem taem we hem i save se Jisas Kraes bambae hem i stap long grev long dei ya, hem i go wetem ol narafala woman, oli godaon long grev blong hem i save putum ointment long bodi blong Jisas Kraes. Be taem we hem i go, hem i faenem se hem i no stap. Nao wanem hem i mekem? Remember, hem i bin physical healed finis. Be distaem hem i godaon, hem i stap lukaotem bodi ya, Jisas Kraes. Be hem i no faenem hem. Hem i krae. Share we hem i mekem long taem olsem serem tears blong hem, mi mi luk olsem wan samting we hem i soem publicly long yumi evriwan Kristin se physical healing blong hem, hem i no satisfy hem. I gat wan moa healing we hem i save nidim. Hemia nao spiritual healing. So krae blong hem ya hem i soem yumi evriwan Kristin se hem i deeply nidim spiritual healing. Hem i krae gogo, hem i faenem frut blong hem. Firstly, hem i luk tufala enjel. Tufala enjel ya i tok long hem, i talem se i nogud blong hem i lukaotem man we i laef long ples blong ol dedman. Secondly, hem i harem voes blong Jisas Kraes. Hem i singaotem hem. Wan very impoten samting we hem i harem long ples ya, Jisas Kraes hem i talem nem blong hem, Meri. Yumi tu, spiritually healing blong yumi tu, Jisas Kraes hem i mas singaotem nem blong yu mo nem blong mi. Hem i talem se, "Nale." Taem ya, taem we mi harem voes blong hem, mi save se hem i Jisas Kraes tru. Spirit blong mi hem i save kam klosap wetem blong hem. Mo hem i save openem ae blong mi spiritually, blong mi save luksave hu nao Jisas Kraes. From hem i wan man we hem i fren blong yu, fren blong mi. Sapos yu Kristin, mi fren blong yu, and Jisas Kraes hem i fren blong yumitufala. Hem i save helpem yumitufala long evri situation we yumi save fesem, sapos spiritually yumitu heal up wetem Spirit blong Jisas Kraes. Mi askem yu naoia, from sapos yu physical healing nomo, taem ya hem i gud blong yu save deeply kam wetem mi long prea distaem, blong yumi save givim whole laef blong yumitu go long Jisas Kraes. From hem nomo i save mekem yu luksave hu nao Jisas Kraes, instead blong pretending nomo, singaotem yu wan follower blong Jisas Kraes be yu no stap mekem stret fasin. Yumi prea. Tangkiu Jisas Kraes, we yu yu gat paoa. Yu save givim spiritual eyes long mifala, mo yu save givim spiritual healing long mifala tu. Yu helpem ol friends blong mi long Vanuatu, throughout long ol groups blong lukluksave hu nao yu. Sapos mifala i stap pretend nomo se mifala i Kristin, mifala i no save gat laef ya we yu stap promesem long mifala. Tangkiu Jisas Kraes we yu fren blong mifala tumas. Yu save insaed, inwardly blong mifala, mo yu save helpem mifala blong luksave yu. Mi prea naoia long ol groups evriwan we oli stap participate blong helpem ol narafala friends blong oli save kam blong save yu. Olgeta tu oli save filim Holy Spirit blong yu blong givimaot toktok blong yu long ol narafala friends. Yu bringim mifala klosap long yu oltaem, Papa God, tru long Son blong yu nomo, Jisas Kraes. Blesem mifala evriwan, long nem blong Jisas mi prea. Amen. Once when you were my brother